Aanziyaan. Aanziyaan. Giinitam. Aanziyaan. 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 Eya'. Aanziyaan. Eya', o'ow dash? Aazhogan. Aazhogan. Giminjimendaan na iw nagamon? Aazhogan bangisin, bangisin, bangisin. Aazhogan bangisin, binaaji-ikwezens. Ya, bedad, biwabik, biwabik, biwabik. Ya, bedad, biwabik, jinanay, cikadik. Ha. Azogan. Saya. Giin, Saya. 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 Aazhogan. Eya', mii gwayak. Apabiwin. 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 Win. Apabiwin. Giinitam. Come on, do it, buddy. Gwaashkwesidoon iw bikwaakwad, ikidon iw apabiwin. Apabiwin. Eya', mii gwayak. Gego. Gego anooj daanginangen. Gaawiin mashi. Awe dash? Awe dash, animosh. Ya. Awenen wa'aw? Jakmun. Agwa dendane o'ow, eya'. Izhisin. Ikonan. Ahaw. Giinitam. Ahaw, bizaan igo gwaashkwesidoon. Awenen wa'aw? Giminjimenimaa na? Ajidamoo. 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 Ya, gwaashkwesidoon. Oo, hay. Ajidamoo. What's special, min? Mata, min, ma. Ajidamoo. Wegonen dash o'ow? Aazhogan. Aazhogan. Apabiwin. Apabiwin. Aanziyaan. Aanziyaan. Animosh. Animosh. Animosh niwaabamaa. Animosh niwaabamaa. Niwaabamaa. Animosh niwaabamaa. Ajidamoo niwaabamaa. Baaka'aakwenh niwaabamaa. Oh, cool. Abinoojiinh niwaabamaa. Mikinaak niwaabamaa. Chi-mookomaan. Bakite' a'aw chi-mookomaan. Chi-mookomaan. Bakite' a'aw chi-asin. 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 Eya', chi-asin. Ahaw, bakite' a'aw animosh. Oo, hay. Animosh. Bakite' a'aw animosh. Bakite' a'aw animosh. Bakite' a'aw ajidamoo. Aandi ayaad ajidamoo? Ajidamoo. Aandi ayaad ajidamoo? Ajidamoo. Ajidamoo. Ko ya. Ajidamoo. Aandi ayaad? Aandi ayaad baaka'aakwenh? Baaka'aakwenh. Eya', mii omaa baaka'aakwenh ayaad. Aandi ayaad chi-binesi? Waa, bakite' a'aw chi-binesi. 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 Eya', mii iwedi ayaad chi-binesi. Bakite' a'aw. Oo, hay. Oo, hay. Chi-binesi. Oo, aandi ayaad a'aw chi-asin? Eya', mii wa'aw chi-asin. Oo, aandi ayaad a'aw mikinaak? Ya, daangin mikinaak. Aandi ayaad a'aw baaka'aakwenh? Gego, baaka'aakwenh. Gigii-daanginaa na baaka'aakwenh? Ya. Aandi ayaad chi-binesi? Ya, daangin, daangin. Ningii-daanginaa. Chi-binesi. Ajidamoo. Awenesh? Animosh. Awenesh? Chi-binesi. Ajidamoo. Ajidamoo. Daangin. Wenesh? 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 Baaka'aakwenh. Geget, baaka'aakwenh. Awegonen i'iw? Apabiwin. Apabiwin, geget. Awegonen i'iw? Giminjimendaan na? Awegonen i'iw? Teacher, I'm going bathroom. Inga-zaaga'am. Inga-zaaga'am na, gidaa-gii-ikid. Inga-zaaga'am. Don't close the door. Bimibatoo. Bimibatoo. Baapi. Baapi. Baaka'aakwe. Baaka'aakwe. Bimose a'aw mikinaak. Bimose mikinaak. Bimose mikinaak. Mikinaak bimose. Chi-asin. Chi-asin. Chi-mookomaan. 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 Chi-wiiwakwaan obiizikaan. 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 Yeah. Chi-binesi. Chi-binesi. Aaniin ezhichiged a'aw chi-binesi? Niibawi. Niibawi. Yeah. Ahaw. Aandi eyaad ikwe baazikang wiiwakwaan? Eya'. Aandi eyaad ajidamoo? Geget gosha, wa. Aandi eyaamagak aazhogan? Aazhogan bangisin, bangisin, bangisin. Aazhogan bangisin. Eya', mii imaa. Aandi eyaamagak, aandi eteg aanziyaan? Aanziyaan. Aanziyaan? Mii awe mikinaak. Aanziyaan. Eya', mii imaa. Apabiwin dash, aandi eyaamagak i'iw apabiwin? Eya', mii gwayak. Aandi eyaad a'aw baaka'aakwe? Mii imaa eyaad, howa. Wait, that's D, D na tagwa. Doodooshaaboo. Dakisijigan. Dekaag. Giminopidaan na dekaag? Giminopidaan na? Niminopidaan dekaag. Well, we're gonna go. Mas nabima. We're gonna go. Makwa. Yeah. Baaka'aakwe. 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 Awenesh naa awe? Big Bird. Ojibwemong dash? Big Bird. Chi-binesi. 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 That's his name, Big Bird. Chi-binesi izhinikaazo. His name is Big Bird. Chi-binesi. Chi-binesi. Geget, chi-binesi. Oh, look at that. Chi-mookomaan. Chi-mookomaan. Chi-asin. Chi-asin. Chi-wiiwakwaan. Chi-wiiwakwaan. Chi-binesi. Chi-binesi. So, what do you want from the pet store? Daga izhinoo'igen, Jordan. Oh, izhinoo'igen, wiindamawishin. Baby ants. Baby ants, geget. Baaka'aakwe. No problem. Animosh. Aandi eyaad animosh? Animosh. Animosh. Yeah. Aandi eyaad ajidamoo? Ajidamoo. Niin gosha gaawiin ajidamoo indaawisiin. Ajidamoo imaa ayaa. Wiisini a'aw ajidamoo. Aaniish ge-izhichigeyang? Look at the camera. Gigii-kikinawaabamaanaan. Okay. Look at mine. Gigii-pizindaamin ina? Look at mine. Aaniish ge-izhichigeyangiban? Don't put in my hair. Aha. Miinikaanens, nashke. Inga-gitigaadaan o'owe miinikaanens, nashke. Mii sa imaa gitigaadameg o'ow miinikaanens. Na, gigii-kitigaadaan. Miinikaanens giga-miinin ji-gitigaadaman. Miinikaanens. Gego, gego. Baabii'toon, baabii'ishin. Gitigaanens maajii- gitigaadaman. Mii maajii-gitigaadaman o'owe miinikaanens imaa bagwanen. Bagwanen gitigaadan. Bagone'an. Bagone'an, gitigaadan. Gigii-bagone'aan ina? Bagone'an, mii izhi-maajiitooyan miinikaanens ji-maajii-gitigeyan. Miinikaanens. Na. Nashke gosha. Nashke iwe. Miinikaanens gigii-miinin. Gego makamishiken. Gagwejimishin. Indaa-ayaan ina miinikaanens? Ahaw, giga-miinin miinikaanens. Yay! We put this in our lawn, teacher. Yeah, mii gaa-wiindamoonaan. And we got them outside and wait till it rains and then it goes down and then it will turn. Iwe waasechiganing giga-atoomin. Yeah. What did it do? Ziiga'andan owe nibi. Ziiga'andan owe nibi. Nibiiwitoon. Nibi na owe? Namadabin, Braxton. Oo, giinitam. Yay! Braxton, ziiga'andan, ziiga'andan. This guy giinitam. Weweni ziiga'andan. Oo. Wanashik nitam, ziiga' andan. Ziiga'andan. Wenen dash? Oo, giinitam. Ziiga'andan. Wenen dash? Wenen? Eya'. Oh, wait, back. Miinikaanensan gidaa-gitigaadaanan omaa. I even want one of these, but bigger shaped ones. Gaawiin geyaabi. Gaawiin memwech. It makes them grow. Nibiikaamagad. I have one of those, but grow. Nashke, nibiikaamagad. A long, long time. The pop, the pop. Giwaabandaan ina? Waabandan. I have flower. Nimaamaa, nimaamaa, nimaamaa. Nimaamaa, nimaamaa, nimaamaa. Nimaamaayensag. Gaawiin odayaawaasiin omaamaayensan. A giant papa, a giant spider. Mii ono nimaamaa oshkiinzhigoon. Oshkiinzhigoon. Makoons oshkiinzhigoon. Niin. Booni'ishin. Oo, tayaa. Ginoozi apane. Eya', ginoozi. Mii omaa nishkiinzhigoon. Nishkiinzhigoonsan. Eya', ginoozi. Ginoozi. Mii ono nimaamaa onowan. Nindonow. Mii omaa nindonowens. Daanginan gidonowens, Jordan. Eya', miigwech, Sophie. Mii o'o nimaamaa odoon. Odoon a'aw Makoons. Oo, nindakwamig. Gego dakwamishiken, Makoons. Gaawiin onjida. Mii omaa nindoonens. Nindoonens, nindoon. Daawanin. Daawanin. Nindenaniw. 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 Nindaabajitoon nindenaniw ji-nooskwaadamaan dekaag. Onooskwaadaan dekaag. Mii omaa nindoonens, gii-ikido ikwezens. Mii sa iw minik. Waa, gigii-minwendaanaawaa na owe Bye. dibaajimowin? Bye. Gigii-minwendaan ina? Bye. Te kus. Bye, bye, bye. Gaawiin? Maagizhaa eya'. Eya'? Gigii-minwendaan ina, Sam? Eya'. Gigii-minwendaan ina, Lexi? Ikidon eya'. Gigii-minwendaan ina? Gaawiin? Oo. Gigii-minwendaan ina, Jordan? Gaawiin? Giin dash, Wanashi, gigii-minwendaan ina? Eya'. Eya'. Geniin ningii-minwendaan. Eya'. Wenen, Priya, gigii-minwendaan ina? Gaawiin, maagizhaa eya'. Eya'. Eya', gigii-minwendaan.